¿Qué? ¿Permite? Ah, ya. Ya ni xuej xualnotsa xtemota. Aman sientequi uala. Te voy a quitar una. Ajá. Uy, la Dios. Ay, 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 ya nomás una salsita. Ay, frijolitos. Ay, unos humildes. Una semillita nomás. ¿Cuál viste?